Mihonogö dödö wamondrongo taroma li Lowalangi. Ya murorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Yaduhu. Taroma li Lowalangi ni'angerönusida ma'ökhö andre, nibaso moroi ba zura Yeremia faza 17, ngawua si 12 irugi zi 18. Imane taroma li Lowalangi. He ya'ugö dadaoma lakhömi si no alaŵa i'otarai mböröta, naha ni'amoni'ö khöma. Ya'ugö tötönafö ndraono Gizera'eli, Yehowa, dozi sangerogö ya'ugö ba tobali si lö boto, si fabali khöu ba nisura ba gawugawu tou, me no laröi gumbu nidanö aurifa Yehowa andrö. Orifido Yehowa, ena'ö te'orifi ndra'odo, tolodo, ena'ö usöndra wanolo, me no nisunogu ndra'ugö. Hiza lamane sa khögu, hezo daroma li Yehowa, ena'ö itörö. Ba lö'ö zui nibödagu ya'odo, we'amöi kubalo, wolo'ö khöu, ba lö'ö sa ni'andrögu baŵa wamakao andrö. Ya'ugö zangila, hadia zalua ba mbewegu. Ba no anehe ndra'ugö. Böi bali'ö ameta'uö ndra'ugö khögu, saŵatögu ndra'ugö, na baŵa wamakao. Be'e aila zolohi ya'odo, ena'ö tobali dödöra, ba böi be'e tobali dödögu. Fatörö khöra mbaŵa wamakao andrö, ba fondrua wenaita worasa ya'ira. Si mane da'ö wombaso ayati daroma li Lowalangi, ba wa'omuso dödö, sanima'ö taroma li Lowalangi, u'owai ita fefu, Salom. Tuho daroma li Lowalangi ni'angerönusida, ya'ia da'ö Yehowa dötönaföda. Ira talifusö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ta'ila ba aboto ba dödöda ba ngawalö wa'aurida tou ba gulidanö andre, wa ha Yehowa dötönaföda. Lö si tola mame'e khöda fangorifi, lö si tola mame'e khöda fa'omuso dödö, lö si tola mame'e khöda howuhowu, baero wanötöna khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Andrö fefu ita samondrongo taroma li Lowalangi andre, ena'ö da manötöna manö ita khö Yehowa. Böi manötöna ita ba mbö'ö, me tebai ibe'e khöda wa'omuso dödö, fangorifi tanö bö'ö. Ena'ö fefu ita si no agaröu khö Lowalangi, sareu ba wangondrasi Lowalangi. Ena'ö da tafuli ita ba wanötöna khö Yehowa, ba wanötöna fangorifi khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Me ha ya'ia zindruhu gumbu wangorifi. Da'e wa'edöna dödö Lowalangi ba mbanua-Nia iraono Gizera'eli, ba mado Yehuda. Andrö wa ifatenge genoni-Nia Yeremia ba gotalua mbanua-Nia mado Yehuda ba ndraono Gizera'eli, börö me luo da'ö. Mado Yehuda andre ba alua wa lö sökhi-sökhi wa'auri. Alua wa adudu wamati, wa lö faduhu dödöra khö Yehowa. Andrö wa ifatenge Yeremia ba gotaluara, börö me edöna Yehowa andre, ena'ö lafuli ira banua-Nia andre. Ena'ö laröi gamuatara, laröi wa'abe'e dödöra andrö ena'ö lafuli ira khö Lowalangi sindruhu andrö. Iza wa edöna dödö Lowalangi ira ma'ina, lö itehe elungu banua-Nia, lö itehe elungu ita, lö itehe elungu nifili-Nia andrö. Na i'ila elungu, i'ila fasala, ifuli, ikaoni mangawuli. Ifa'ema daroma li-Nia, ifatenge ndra enoni-Nia. Ba da'ö ta'ila wa'anösi dödö Lowalangi, wa omasi Ia ita, omasi Ia mbanua-Nia, na manötöna manö khö-Nia. Andrö wa ifatenge Yeremia ba gotalua ndraono Gizera'eli, ba mado Yehuda, börö me alua wa lö sökhi ba gotaluara me luo da'ö. Lö sa'ae ba dödöra Lowalangi. Lö sa'ae ba dödöra wamati. Abölö aolo dödöra ba wanömba adu. Abölö aolo dödöra ba wangowuloi harato sebua. Da'ö labe'e fa'abölöra, ba da'ö manötöna ira. Mendrua manö labe'e fa'abölöra, wa'atuatuara ba fa'abölöra samösa. Na tabaso moroi furi i'oroi ayati sara, ba faza 17 andre, ba da'ö ta'ila gamuata lagu-lagu ndraono Gizera'eli ba wa lö sökhi dödöra andre. Labe'e fönara wa'abölöra ba wa'aniha, irege lö moguna khöra wa'abölö Lowalangi. Lafalua zi lö sökhi ba nawöra niha. Lafalua ba worabu, ba wemanga si tenga tana khöra. Oya ngawalö hadia zalua. Si lö omasi Lowalangi nifaluara. No aröu sibai dödöra khö Lowalangi. Andrö wa ifatenge Yeremia ba gotaluara ba wangombakha fangesa dödö. Ibakha'ö ba ifa'ema khöra daroma li Lowalangi Yeremia, ohitö dödö Lowalangi ba khöra, ena'ö lafuli ira, ena'ö manötöna ira ba khö Lowalangi. Hadia zalua, ba hadia wanema'ö, hewisa wanema'ö ndraono Gizera'eli? Lö laröi gamuatara si tohöna. Tebai laröi zi to'ölö ya'ira ba wa'anihara. Lö latema'ö daroma li Lowalangi nifa'ema Yeremia. La'alui lala i ba wama'ala, ba wamakao, ba wamunu Yeremia. Lagohi-gohi wa'aurinia. La'o'aya ia. Tenga ha Yeremia ni'o'ayara. Tenga ha enoni Lowalangi na sa ni'o'ayara. La'o'aya daroma li nifa'ema Yeremia. Ore me ifa'ema khöra Yeremia ena'ö manötöna ira khö Lowalangi. Ifa'ema khöra Yeremia ena'ö mangesa dödöra. Ba na lö mangesa dödöra, ba alua khöra wanguhuku. Alua khöra wamakao. Alua khöra wönu Lowalangi. Börö me ifa'ema da'ö khöra Yeremia. Hewisa wanema'öra, lamane i wanguma'ö, "Hezo so ia daroma li da'ö akha itörö." Hewisa sa'ae ba wa'abe'e dödö mado Yehuda me lo da'ö, ndraono Gizera'eli. Ifa'ema khöra enoni Lowalangi wangesa dödö, fa böi tefakao ira. Na lö la'o'ö li Lowalangi, ba alua khöra wanguhuku, justru latantang. Lamane wanguma'ö, "Ba akha gösa alio ai alua wamakao da'ö. Hezo so ai wamakao da'ö. Hezo so ai daroma li da'ö. Hezo so ai wa'abölö Lowalangi da'ö. Akha ifalua na ifalua." Tenga mangesa dödöra. Tenga labato gamuatara si lö sökhi. La'osiwawöi. Fatuwu khöra. Fatuwu khöra daroma li Lowalangi. Fatuwu khöra duria wangesa dödö andrö. Fatuwu khöra genoni Lowalangi sama'ema khöra. Ifa'ema khöra Yeremia. Ibe'e wa'aboto ba dödö ba khöra. Wa fa'abölö, sokhö fa'auri, sokhö fa'abölö, ha khö Yehowa, ha khö Lowalangi. Wa ha khö Lowalangi ba da'ö so dadaoma sebua, dadaoma lakhömi fondrege zebua. Ya'ia nidunö-dunönia ba ayati si 12 ba ayati si 13. Ha ya'ia zi so ba dadaoma lakhömi si no alaŵa i'otarai mböröta. Hadia geluaha wa ifa'ema khöra da'ö Yeremia? Ena'ö aboto ba dödö ndraono Gizera'eli andre, wa Yehowa zalaŵa yaŵa zalaŵa, razo yaŵa razo, sinangea nisuno, sinangea nisömba, sinangea nitötönafö. Ena'ö heta ba dödöra dötönafö tanö bö'ö. Ba börö me lö latema'ö iraono Gizera'eli. La'alui lala ba wamunu Yeremia. La'o'aya daroma li Lowalangi nifa'ema Yeremia. Andrö wa mu'ao Yeremia khö Yehowa mangarö dödönia. Ena'ö itolo ia Lowalangi. Ena'ö fao awönia Lowalangi. Ba wama'ema taroma li Lowalangi andrö ena'ö na lafakao ia. Ena'ö na la'afökhöi tödö ia. Na la'alui lala ba wama'ala ya'ia, ena'ö fa'awö khönia Lowalangi, i'efa'ö ia ba ngawalö hadia ia gabula dödö andrö. Andrö wa ilau mu'ao ba ayati si 14, irugi zi 16, imane, "Orifido Yehowa, ena'ö te'orifi ndra'o, tolodo, ena'ö usöndra wanolo, me no nisunogu ndra'ugö." Mangarö dödö genoni, ba wa lö sökhi ndraono Gizera'eli. Mangarö dödö genoni, ba wa lö si sökhi gamuata, ba wa'adudu wamati banua, banua Lowalangi me lo da'ö. Andrö börö da'ö ba gafuriata, sindruhunia lö edöna Yeremia andre me ena'ö alua wönu, alua wanguhuku ba ndraono Gizera'eli. Imane khö Lowalangi, "Lö edöna ndra'o me ena'ö alua wönumö. Lö edöna ndra'o ena'ö falua hadia ia wanguhuku ba mbanuamö." Ba hiza'i, ba dozi solohi-lohi ya'o, dozi sangalui fama'ala ya'o ba yagöna ira fönumö. Secara umum, tödö Yeremia sindruhunia, omasi ia na banua Lowalangi andre möi sökhi. Andrö wa lö edöna dödönia na alua khöra wanguhuku. Ba hewisa göi, börö me afökhö dödöra, börö me labalia fango'ayara, la'alui lala ba wamunu enoni Lowalangi, ya'ia Yeremia. Andrö göi sa'ae wa iŵa'ö ba zafuria, ba ya'ira solohi-lohi fa'aurigu andrö ba be'e khöra wanguhuku. Ya'ia wa i'o ba ayati si 18, be'e aila zolohi ya'odo, ena'ö tobali dödöra, ba böi be'e tobali dödögu. Fatörö khöra mbaŵa wamakao andrö ba fondrua wenaita worasa ya'ira. No si manö ba no sinangea göi sa'ae dödö Yeremia wa imanö sa'ae göi, börö me no si oigö dödönia, i'oigö dödönia ba wama'ema Taroma Li, idönia'ö mbanua Yehuda andre, idönia'ö ndraono Gizera'eli andre, ba lö famondrongo, abe'e wörödu'i, abe'e högö, abe'e dandro, lö hadöi la'o'ö. Andrö wa tödö Yeremia ba da'e mangaröngarö, mangenu dödönia, ba mendrua manö sa'ae, ena'ö ifatörö huku ba zolohi-lohi fa'aurinia. Ama ina talifusö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Inötö nirugida, na tafatöfa khöda Daroma Li Lowalangi andre, inötö nirugida iada'e töi migu ya'ia da'ö Septuagesima. Septuagesima andre ya'ia da'ö 70 wongi fatua lö hadöi alua Paskah, ma femaoso Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Hadia geluaha Septuagesima andre, luo wama'anö, inötö wangehaogö fa'auri, inötö wangehaogö amuata, inötö wangehaogö tödö era'era ba khö Lowalangi, ena'ö dania tola mutema'ö na murugi ngaluo wemöna andre femaoso Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Andrö iada'e da ta'angerönusi wa'aurida, da ta'angerönusi gamuatada. Alai na si mane iraono Gizera'eli andre ita. Alai na si mane banua Yehuda andre wa'aurida. Börö me oya manö niha ta'ila ba ginötö andre, wa lö hadöi ba dödöra Lowalangi. Lö hadöi la'ondrasi gowuloa khö Lowalangi. Oya manö niha ba ginötö andre tebai nitegu. Na mutegu ia ba gamuatania, ba fatuwu ia. Na mukaoni niha ba ginötö andre, muŵa'ö aine ba wamondrongo Taroma Li Lowalangi, ba fatuwu ira. Oya niha ba ginötö andre, inugu fandröndröu khö Lowalangi. Lö ba dödöra Lowalangi. Hulö na horö manö, da'ö manö nifahea. Da'ö manö nifaluara. Lö sa'ae ba dödöra ba we'amöi ba gosali. Lö ba dödöra ba we'amöi famondrongo Taroma Li Lowalangi misa ba persekutuan. Gofu hezoso misa ba lingkungan, ba komisi. Oya nahia wamatunö Taroma Li Lowalangi ba lö momöi, fatuwu ira. Na mufa'ema khöra Daroma Li Lowalangi, muŵa'ö khöra, ba labali'ö fango'ayara, fatuwu ira. Hulö na lö ba dödö Lowalangi. Da tahaogö wa'angeraigö fa'aurida ira ama ina. Fa böi alua khöda wanguhuku, fa böi alua khöda wönu Lowalangi. Fondrondrongo Daroma Li Lowalangi. Fefu niha si no agaröu khö Lowalangi barö da'e. Na ya'ita barö da'e lö möi-möi ba migu, lö möi-möi ba gowuloa ba lingkungan ba komisi, ma hezoso tefatunö Daroma Li Lowalangi. Na barö zi lalö andre, ma lö ibe dödöu Lowalangi, abölö öbe'e fönau gana'au, abölö öbe'e fönau wa'atuatuau. Iada'e fatua lö alua wönu Lowalangi, fuli'ö khö Lowalangi. Ena'ö öbali'ö Lowalangi, Yehowa andrö dötönafö sindruhu ba wa'auri. Me ha ya'ia sindruhu zalaŵa, ya'ia khönia solakhömi. Ha ya'ia zinangea nisuno, ha ya'ia zinangea nibali'ö tötönafö, lö hadia baeronia. Na lö Lowalangi ba wa'auri niha ira ama ina, si mate niha andrö. Hewisa manö wa'auri tou ba gulidanö andre na lö ibe dödöu Lowalangi. Hewisa manö wa'auri tou ba gulidanö andre na lö hadöi öfaogö Lowalangi ba wa'auri. Lö eluaha wa'auri ira ama ina. Lö hadöi eluaha fefu ngawalö ni'alui fa'erege dödö, ba wangowuloi harato, ba wangowuloi fefu ana'a gulidanö, kesenangan ba mboto tou ba gulidanö. Si lö eluaha fefu da'ö, lö ibe'e khöu wangorifi, lö ibe'e khöu wanötöna. Da'ö ai ya'i zi fatuwu Lowalangi ba mbanua Yehuda, ba ndraono Gizera'eli me lo da'ö. Me labe'e fönara wa'abölöra, labe'e fönara haratora, ba wangalui soguna khöra na'i, ba la'adöla högö nawöra, lalau korupsi. Ama ina ba talifusö, da taröi, taheta ba wa'aurida fefu da'ö. Imane tuho daromali Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, Yehowa dötönaföda. Da tabali'ö Lowalangi andrö sindruhu tötönafö saro ba wa'aurida. Ba ginötö andre, si no amaedola Yeremia, si möi ba wangombakha khöda turia si sökhi. Ya'ia ndra enoni Lowalangi, si tobali pendeta, satua Niha Keriso, sinenge, niha samati. Tarongorongo daromali Lowalangi, ba böi fatuwu khöda da'ö. Börö manö oya manö niha ba ginötö andre, na larongo khotbah, ba na atarö ma'ifu khotbah da'a, daromali da'e, ba tetuli ma'ifu gamuatara, ba fatuwu ira ba da'ö. Lafatou tödöra lamane, "Ai ifatörö khöda li'i da'ö. Ifatörö-törö khöda li'i ba khotbah. Hana wa itegu ita? Hana wa ifakhai ba da'ö misa?" Oya zi fatuwu ba wamondrongo taromali ba ginötö andre. Tenga i'angerönusi wa'aurinia, tenga ibato gamuatania. Fatuwu i khönia. Asese alua ba gotaluada ba wa'aurida da'e ira ama ina. Da'ö ya'i lagu-lagu ndraono Gizera'eli ba da'e. Fatuwu khöra. Mendrua manö na ila o'aya Lowalangi. Oya manö zango'aya Lowalangi ba ginötö andre. Oya manö zangosiwawöi Lowalangi. Lamane wanguma'ö, "Hezo sa'ae Lowalangi da'ö, akha i'oroma'ö ia khöma." Lö aboto ba dödö niha wa taromali nifa'ema-ema ndra enoni, no Lowalangi ya'i da'ö. Andrö börö da'ö ira ama ina, ena'ö tema'ö daromali. Böi fatuwu. Niha ba ginötö andre, ha ma'ifu lö omasi ia daromali Lowalangi, ba i'oroi da'ö sa'ae ba aukhu ia khö genoni, fatuwu ia khö genoni, imusuhi genoni, ba ihalö gangetula wanguma'ö, lö sa'ae möido-möido ba gosali, lö möido-möido ba gowuloa wamondrongo taromali, fatuwu ndra'o genoni da'ö. Da'a si lö fanötöna khö Lowalangi niha si mane da'ö. Fondrondrongo ba falua daromali Lowalangi ira ama ina. Böi fatuwu nifa'ema ndra enoni. Böi sampai mangarö genoni. Mangenu-ngenu dödö genoni. Börö dozi niha somusuhi enoni, safökhö tödö khö genoni, si fatuwu ba daromali Lowalangi göna fanguhuku. Da'ö mege wangandrö Yeremia ba da'e. Ihuku Lowalangi, lö sökhi-sökhi gamozua wa'auri. Andrö ira ama ina, sindruhunia ndra enoni Lowalangi lö omasi na alua zi lö sökhi ba mbanua Niha Keriso. Ira enoni Lowalangi, somasi ira ni'andrö-andröra khö Lowalangi, ena'ö fahowu'ö mbanua Niha Keriso. Be'e wa'abölö, be'e wamati. Ba na lö fanema'ö ba mbanua Niha Keriso sa'ae, na fatuwu ira khö genoni, ba da'ö zi göna fanguhuku. Hadia lö manizi, lö ata'u ita wamondrongo da'ö ira ama ina? Andrö böi baloi alua khöu wanguhuku, fuli'ö khö Lowalangi. Tema'ö ba falua daromali Lowalangi. Ba da'ö falukha'ö wangorifi, falukha'ö wa'ohahau dödö, falukha ba wa'omuso dödö. Irege ira ama ina, wa fa'aurida me tabe ba dödöda daromali andre. Ero tarongo daromali Lowalangi ba tafalua ba ta'o'ö. Da'ö nifotöi manötöna khö Lowalangi. Böi fatuwu khöda gangowuloa. Böi fatuwu khöda Lowalangi, mendrua manö böi o'aya Lowalangi ba wa'auriu. Ena'ö wö'i, na örongo daromali Lowalangi, na itegu ndra'ugö enoni Lowalangi, ba angerönusi da'ö, falua, bato gamuata si tohöna, fuli'ö khö Lowalangi. Ya itolo ita Lowalangi ba daromali andre, ya ibe'e khöda wa'abölö, ba ena'ö si oroi dödöda ba wamalua ya'ia. Mangandrö ita. Ma'o'ö ndra'ugö sa'ae Ama, me ha ya'ugö dötönaföma, lö lepa-lepama saro baero ndra'ugö. Na marongo daromalimö nifa'ema ndra enoni ba ma'o'ö da'ö, mafalua. Fa böi alua khöma wönumö. Ena'ö ya'aga itobali tana khöu, sanötöna ba khömö ba zi sandrohu fa'aurima. Yaduhu.